Diggoo waamaa, diggoona beetote, oogasona'ona shuchet Kafi Telebijine dabbechina'ot, hanaachich Kafi Telebijinoche qannit hanina'on yecha giddeton, hanina'on giddebetushna tookki yagemmo taa Anteneh Fiqad taane, ciroch beddaha tookki yagibon. Bunon bi xurittino quyet hinnona woddi uumi gabiyoch giddiyoona bune dane xaa'e Kafin beshitona ceekkiyoch shuunemo bi tunon Test Trading gettet qellishe koco archiitem. Eb koco Deechi dubbiyo Adi xuggocha shuune bi koto kitamite maccon meeti uumiye gattona gaachecho tuniyemmone gettete. Hanon qannayto Amanu'el Hayilena. Test Trading gettet qelli koco bunon uumiyoch Deechi dubbiyo Adi xuggocha 110 hektaroye dambe showon dammi shittetinnona shuuraro geddi beeto tunemmona eb shuunon kuphi dabbiyona kitamite xeppe uumiye irton gogoona biisho hakkimmi kaattetommoch wullittinon koode gaboonane eb programo giito. Eb shafrocha yibbato geddit dubbiye hille qeejjechinona doye koore kechi wulleno doono Mulugeeta Mashashi, bunon xurittinona woddi uumi gabiyoch giddiyoona archet koco dubbiyoch bi womo meeti uumiye malloon hallimmone getona dubbiye qeejjo eb qelli koce shuune daachittinona macce gaachittinoch qaawimmi degoona ibaariyon geddeemmone itone. Koce hajjechi doono Faysel Abdooshi daqqe daqqona beet qeejje kuxona macco booch geddit ibaariyona iibbiye hinnoch galletechi, bo koco kitamitona maccon gaachecho tunimmi shuunon gawaatiyemo bi tunoono xiishiiton. Koco showe daqqoona barbare kitamitena'och bi gawaati beeti uumiye shuunoona maccoona showen gaaccimmi shuunena'on shuune bi beemon gettitino wotta Test Trading inde shuuni shaaddiyechi doono Netsaannet Miftahin. Inde shuuni shaaddiyechino daakkona bune dane xaa'e tunet Kafaa bunoon xurittinoona woddittinoona uumiyoona beshitoona Kafi shigoon aageto ceekkiyoch shuunemmo boono tunoono biriitona. Kitaamite daqqoona koce shuuni shaaddiyechi Dokter Kifile Balaachi bo qoodoona koco Adi xuggoch biich ichet 110 hektaare showoche 70 hektaar beddimmon qabini goore daggoch dappiyoona bune bechoch qanne bi gedon architon. Bo jammartochi jammari'i gutte agenone anno giito. Gutte agene raggoch 80 hektaaro dappa qannitone. Chigginye xaabo neexetone. Sarratinye menoro hakkeetone. Andi gommoch dozero azazeetone. Barbare maashinono keme zagajjaytone. Ebna maaco kuxxi ina wo giito getone. Ebich bi jimmirocha ariche shaawet mooyo jimmirocha ariche immomon andoona mo jimmiro ariche gutte keejje natooba aleme raggoot aricheti Ada Village Coffee Estate immi zemenaawe tuneti, modelo tuneti goye xaa'on halliyane bo waa jammarto. Ebich arichet ashon, arichet goye toommoche, arichet ogoge dirijjitoche qaxxari jammartino neegaton. Dokter Kifil daakkona 2000ye dambe kitaamite gochi qeechina'och xure bune yaroon qannayi giddiyoona barbare iiqqe uumiye harchiyoon imona daachecho boono tuneemmoch shuune bi kotono gettiton. Kitaamite beechina'oche qoyitoon immit doono Immiru Daamooti uumiyech qelli koco boono kitaamitoch bi womona boono emiroon gettichi, gaannecho daachecho bi tuneemmona kitaamito uummemmi hinnoommona ibaariyeemmo boono tunoono gettitone. Ebi aaf kubboona beeti dannen, kubbota beetin bunoon Itophiyochoche, no Itophiyan ceekki Kafi bunoon bechiyeemmone geta, minalbat gaabetone gondoon no getta hana, aaqimecho maccon tabaabbarto waate geta faqqara no getinoche, andi bi waat gutte ageno bedan beeta, limatocha me busheno no neechi'i showech no no tababbare inoche, showon dappi'i, bunesh gin xaabiyon lammay bi giddita, hin mo yolla noon dichiyemmo shaahiyan wodiyemmo no shaahiyon one, no digafo ima biyo digafo ma, no showon labxo dane be getochoche, and geeno busho getan orarrabiya, sallafiya anachoche, gawicha marraqa qabbaleto none. Ciirocheno bune bechoch qanniti budo qoodech kuxina'ona qayeecha qelli gaannechoch Kafi qoce shashoon taheti maco wojjoona iima tooccite. Gurmaashena'on barbare nuushena'oche wokkiyona gallame shuriyechina'o tune yaachi showe karechina'o boono tunemmoch konjo immi shuno qawu beto tuno gettetem. Kaf gudo gurmaashena'ochi shuriye tommoch konjit ihateyon geddite. Gude tati dane moshoche daanet hanon Miret Maam giddemen. Gurmaashena'ochi iibaariyo ikkonomina shuriyoon uumiyo qaammo tuno gibenona shoye daqqona gamne shuunena'o shuunebeeto tunon xoobon yaabit gibire hayile kicechinona Kafi gude hille qeejjechino doono Demmellash Nigus biritonem. Doochi beet nuushe attenon tookki yesho baabeet toonet doyet nuushena'oche gurmaashena'on echoona shuunoch gijjo gabo tuniyona qanni shiiche sanadon Kafi gude gennona lefo gurmaashena'ona iibaare mooshe yaabona gurmaashena'ochi shuure uumiye shuune shaaddech iibaarechino tunet doono Nesreddin Alina giddeta gibire hayile nayina'ona ihaato giitem. Gude daqqona gurmaashena'ochi ikkikke kitamitoch beshonota katemoch baalageroch sheero imaachi tunet kaattona maxxe waabetna'o nuushona miixebetna'ona tuniyan xaa'och boono gooro michibeetna'o boonotuno malletetem. Sheero imaachi tunet shiishe kexina'o, caate kexina'o, tumbaa'ona barbare nuushe qiicena'o kechebet xaa'o, uye kexina'ona doochibet nuushe attena'o, filmona sinime kexina'o meeti beewomo gurmaashena'ochi shuure duuboch tunibetna'o boono tunetoch beqqim kuxina'o gamiyom giixo, pooliso, iibercino, iiwo, doyona bare shaahem gorena'o iibaare shuunona sheere dambittino oogiyona tatet shaaddon boono daammemocho malletetonem. Sheero imaachi tunet gurmaashenochi maxxe shuuraro gurmaashenoon tuniyan xaa'och boono heechemona qaawiyan nuushona boono miixeemoch ooge mallo hallibeto tunetoch moosho cinnim kuxino ebich barit konjo imona gurmaashenoon qaawiyan gooyoche ichona shiitinoon shuunona boono gaachemona boono sho gaachicho boono tunemmoch barit konjo geda shuuniyo qaammotuno gettetem. Bare kaattona nuushona miixebet gurmaashena'o shuure umiyona gogge daggiyo boono kitamitoch qanno qaammotuno konjitem. Doyona iiwe gorena'o miide goron daakka moosho cinnim kuxina'o gurmaashena'och shuure umiyona tachonoch dabbim digeno halle shuuno shuuniyo qaammotuno kaatto kotetem. Gibire hayile nayina'o immit qoytona gurmaashenoch shuure umiye qanna gooro imaanon shittona shuunoch gimo qaammotunono gettitetem. Sheero imaachi tunet nuushe attenona qiicenona kopphe maaco ichemona dabbo gedo qaammotunono tijjitetem. Gurmaashena'och moosho gooro ichano shittet kaattona daqqi daqqona beet macce kuxino taate kuxinona gurmaashena'ochi shuure umiyona shuunoch gijje wullittino boono kechemmocho gibire hayile nayina'o konjo mitetem. Gibire hayile kicechino tunet Doono Demmellash Nigus kice shalligon botijjitocha beqqim kuxino ubba iibaaret gurmaashena'ochi shuuriyona shafretachoch yamoye sha shittona bishuunemmocho shalligichitonem. Beshonota gibene gorena'o, shiitina'o, doyona iiwe gorena'o, gurmaashenona genni koce yaabechinona nayinona daqqi daqqona beet taate shuunechinona bare gurmaashenoon nuushoche kichona shuunoch gijjo qaammotunon Doono Demmellash shalligichitonem. Gurmaasheno boono gooron tuniyan xaa'och heyachemmoch ubbe kitamitocha ciixawotte xaa'enon qanno qaammotunono shaahenona wottam shuune malle hallo konjo gedo qaawemotunono tijjitonem. Ciirocheno shaahenona dooshim nuushe attenon toonet doye shuunena'on dabbiyem gibire haylon koconam dubbiyona kateme qeejjoch bedda koce shuuno shuunemmotunono gettetem. Kafi Gudoch beshet shirte agenena'o daggoch 1 biliyona 492 miliyone birewoye damba tunemme gamiyo kiceto tuno gettetem. Kafi Gude hille qejjechinona gamiye yaabe wulleno Doono Demmellash Nigus 2017 maare natti shirte agene daggoch gawatet gamiye kice shuune shuraaron cinnimona biriyon immitone. Marshe Seef qannayton dabboto. Ebiichetiya beshet shirte agenena'o daggoch 1,408,491,197 biroon kicoch yama 1,492,191,209 birowa 89 taamuno kiciyon biritonem. Eb gawato yamona gomemona 105 kisho tunon architonem. Gamiye kice yawon goorecho tuniyona teknoloji shagoon umiyoch hakketo tunon gettitonem. Qixeeda wushona tatiyan shuune hama dabbon wushona beqqim kuxona tokka gugona ko shuune boono hakkon malletetonem. Qixoon tatona qoccibetna'ochi haddo dakkibe omon ebomono beqqim kuxna'ochi degona dabbon kuphiyo echet goore gamiye yamon toociyochi gallame mallon hallemon itonem. Wulleenochi biriyona beqqim kuxna'ochi shuraron kuphiyo qixoon tatona ebomono goorona qoco gamiye xepphena'on bariyona konjo immi shuunona shatekke gachitonon dicibe omo waam goore konje kaattone gettetem. Dojjechina'ochi iiqqoon umiye shuuno gooro ichaachem shuuno tuno gettetem. Woraafe doye beero UNICEF baajete degona qoppechina'ona dojjechina'och Boongi katemocha harichoon immite woraafe taate daane moshoche daanet haanon Siyon Tadel giddeemmen. Harichiyosh danet worafe doye beere hille wulleenona dojjechina'ochi umiye gatte wulleeno Doono Marqoos Bullichi harichiye gabo dojjechina'ochi iiqqe umiye toommoch bekkebet irteena'on bariyona tachona doye xuruthunon deewona doyechina'ochi daachon diciyo tunon biritonem. Ebichitimo 2015 maare natoch giit dojjechina'ochi daacho giishecho tunoye besheta iiqqe shappon doyechina'owan beshiyona aahena'o bekkebeto tunona dojjechina'o beet daqqo barita dabbona boono ariye iiqqoon diciim haricho qaawito tunoon Doono Maarqoosi biritonem. Ebino eb haricho dojjechina'och ariyoon diciyoch yamito tunetoch yamoyechi shuunoona harichoon imoona ubbe doye kexina'ochona kindi gawaato qaawimo tunono shalligichitonem. Doye moosho shiijjeroona showe umoch xaphotunoona dojjechina'och iiqqoon umiyoona doye xurutinoon xiishiyocho tunaba doyechina'och daachoon diciyoch dabbo gedoona iiqqe umiye shuuno gooro imaani moosho tunoon digenoona harichiyoon daammim kuxina'o ubba dabboona irteena'on biishoch konjo immi shuuno qaawimo tunoon shalligichitonem. Harichiyoch kuxeyaani doye shadde pirogiraame daacho koberi doye kexina'och heericho qoodeesh kuxina'och giddeta ihaatiyo giito tunemmona dabbiyoono Bongi dojjechina'och kolleejo waammoch dojjechina'och iiqqe umiye haricho immitem. Oogetna'ona suchet Kafi Televizhine dabbechna'ot hanachich Kafi Televizhinoche qannet hanena'o ittosh dabbibe yagetna'on shahiyete hanena'on gidde abet ittoshna tokka yago geddeto ta Antenef Qatane echeno ade qannayena'ona tokki gallame yago diggo.